صاحبنا. قنبلة. بدأ شيء غلط، شفتوه ضرب ورجع. ضرب ورجع مباشر. عرق هرب، إيه؟ ماشي ورا الدم، والله إنه جريح. ها؟ هرب صح. جريح، جريح هو. ما قدرش يهرب. منهم كثير، ماشي قليل. ياه. منهم كثير. أمام الجبل. هذا اللي هذا؟ إيه. هلا غدفة بالدين. جنب الباب. من أصحابنا؟ هو هناك، رجال. لا والله، إني مخدوم قناع اليوم. القناصين عن قصاب علينا يا قوم. شهيد وجريح. وين؟ هذا عليه حرب الداخلية. هو معنا جريح. بس هذاك البيت مكانه، ما زال مكانه. وين، وين؟ أنا بالركانة. يا. أنا صغير. أعوان معا.